Hei paralok. Ei chwa tu dok. Let's go, ne kwah phi pait phi ya kani video yong i, ne kwah phi kyrchan phi i man la ka por. Tæ ni step na step tæ, khublei step suk ya phi. Tæ lada pait phi ya kani video, janmiet le, janmiet suk kmen ya phi. Tæ u Blai u emlang phi, heinu heinu thaw pait phi ya kani video le, u Blai kyrkhu phi ya i jingim yong phi. Tæ pdiang ne phi cha kani channel, cha kani ka video yong i. Tæ kyrpad ne phi le wa u subscribe phi ya kani channel yong i, bad u pait phi le kani ka video hadooh kut. Tæ mynta ka video le i. Question answer. Yo u jubab i ya kitu ki wi ar tylli ki jingkylli kiwa da kylli phi ha kini ki video yong i kiwa da dep. Tæ u sdang nga tæ. Jingkylli kiwa nyngkong. Jingkylli wa nyngkong. Chok, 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 phi yo phi, chok, phi yo pa. Ka jingkylli wa nyngkong, ong ki phi chi lok phi ne? Em ni wa. Ngai i chi lok i. Phi chi lok phi ne? Phi chi lok phi ne? Katæ ka jingkylli. Ay, ay, ay. Phi chi lok phi ne, ong i. Am ni nam ta. Hei la phi yo ki. Tan tan an. Ada. Pai tu. Yo phi tu. Tæ i, kamwa da yo phi tu dur, i chi lok i. Kani ni toh kurim yong nga, tæ toh i khon yong nga wa si salon. Si salon ma. To si salon ma to ma. Em salon, salon. Tæ i chi lok i. Tu wa kylli, tæ jingkylli, tæ wa jubab. I chi lok i 2021, tæ dep ya tho, tæ dep ya biai. I yo tip phi i chi lok i, i am ni, i man i, tæ chi yung chi sem, dang wi ka khon i. Kitu em wi ka jingkylli, ong ki katnu snem ni ka khon, ki kong. Tæ ni ka khon i, em wa la 2 snem 7 bnai. Tæ i tæ ni i dur da dep pait phi tentu i dur bia i, bia i ha u snem 2021, ha ka klim, ha u 1 tarik bnai 10, ha u 2021. Tæ ka jingkylli ka cho wa kylli bru i, ong ki, si dur tang tu actress am ni hap mo phi. Ya nga chai tæ ong ki si dur. Ti ba o si dur o. Si dur. Ong ku ya ba bai si dur a khon. To. Ti bi o si dur o. Tang ka ong phi nga biang bai kti, biang bai khmat, biang bai khmut, wa ra biang o pynyo. Mia ba. Tang u bi nu ong o kwah, ong ya phi paralok kiwa comment. Wa nei daw, kani ka jingklam hi nong, kanu jingchah ktah, o chibun, toh du ya nga. Chah ktah kiwa bun le, mut dur ong phi si dur, kitai kiwi dang em cho cho, wa si dur palat ya nga mo. Dep tæ, mut em di ka tæ mynsiem, mana em ka tæ mut em chwa u comment, da ni da em chwa ka mo, da pala ki hapoh, i tæ mut, ym poi thong de, ym poi de tæ, ym yo mynsiem de ki mut u chlur. Tang nga le, hei tu ong phi, dam un tæ ki comment ong ki si dur ha actress ni, ang yo ya hap, da tymmen ti be, da tymmen da em o khon, da ya chong da tymmen yo, da tymmen yo. Tang tymmen o ra ka do ka tæ ong na em. Tæ ya ro mo do ong hi tæ. Nei daw sñiaw bha u kyrpad phi. Sñiaw bha i ya nga comment phi la hoi tang hi ni phi sñiaw bha comment mut ktah la du kanu kanu. Ya kitai kiwi ki bru mut o phi da pynchlur, mut da chlur ki u ak. Tæ em comment si dur tham ya ha phi dei ak pho kam tæ, kam tæ nong mut pyndu mynsiem, pyndu mynsiem phi hadu kam tæ, kam tæ de. Tæ wei ong ro nga le kam tæ sñiaw o. Chi ong phi pait o, ong pait i da chi upload video da hei tæ, ba hei subscribe, hei comment, hei like ba u pait. Nga click ong hei ya nang jait comment ni bru, tæ comment em tæ ong aro u e nga ak de re, ya hap de re. Bai na i bru, dang sdang do le, em kwah ak u mi do YouTube. Tæ ong pipi ba ak ba di ak yo u mun, yo u chlur, yo subscribe, yo di ak film wa dang bun wa pait. Ma, tæ mana ak ano, tæ ong at ki bru wan tæ ben ki. Tæ hadien na em mynsiem tæ chlur nga, tæ ak mana ak. Ya ak itu de yo no sdang hi film de sdang hi ak kawi itu ak li li li. Tæ de pu rat kiwa ong man tæ da yo temen da yo he ya tu mi to di. I chu hi tai, kam ong hi katai da bun sin de. Mana yo hi da yo khon hi de, temen hi laj ki vi chai chai de o man nang khru. Tæ wei mut ong hi phi hadooh katæ, kata ga, da mut o dam, ngam ong da mut o dam mana klam hi. Da mut dam ong e nga ang de re. Tæ dem klam ra i bru si tu, si tu. To nga bun ha tæ ke nadooh ki celebrities lem em kiwa dam chah klam beiñ. Nang kitæ lem em kiwa dam chah klam beiñ, da chah klam beiñ. Kitæ kam tæ ako, kitæ kam tæ ako. Katu mut, itu jingim bru, im lait iwi le u dam chah klam, tang pyrkhat mut chwa u klam phi nong, itai le kanu jingchah kata itæ. Tæ nga le i chu ong i phi kyrpad o, na ka liang o nga. Tip hi o i tæ wa kam ong kam i ki para Pnar mo bun sin. Hap ong para Pnar, hap em ka kam katæ, ka yateiliñ na ne, yakyrchan lang. Ma i ki wi dang yakyrchan i, tang pynduna katu ka jingklam jingklam beiñ. Yu han rukut ke bun ha ki video ngam ong bun ha ki nong leh vlog ro. Yong kani para Pnar nong bun beiñ da em wi chah klam beiñ. Ke pha kam tæ pho, pha kam tæ pho, kam tæ, kam tæ. Katu mut wan pynmong tæ mynsien tang katæ le mut i. Em ba yu suk en na pyrdi na phi wa chon ne, tang i mut nang ba jing tæ wa klam e phi le mut. Em ba pyndooh mynsien. Hai. Ini nong. Haba bor kete ni ka kante. Si si la klam ma jai bro. Tæ. Nan ni ardep de ka batai ni sñiaw nong. Tæ pyrkhat arsi na nong. To u ak ni i la klam le. Em ba yu suk an palat i tæ wa chah klam na. To i la to bun kete le e chu tæ pyrkut ram tæ to klam ai le phi tæ to. I jingkylli wa le an tu wa ong an. Wa ong ki ni nu i chnong, i chnong yong i to na Pasyih. Na Pasyih, ma Jwai, Jwai West Jaintia Hills. Tu sñiaw be ki jan chnong Pasyih. Pasyih tang to. Pa nam ma tang to, kyliñ kyliñ le. Ka so lai chnong nga sñiaw chi ong ana. Ong nga lu chnong, ong le Pasyih, ong o Pasyih, da tang to. Tang to Pasyih to, bang do. Bang lo, bang i ka sa. Tæ kawa soo an ka jingkylli an, kawa ong an. Yo bru kere ap tim mut i chu ba yu man bei le phi, man pa le phi. Tai tæ i jubab do, ne ye da. Ni da. Oh, ni to yu ong ki as nya le, nya wit ba yu am tu tangwa dang pyrchang ni da, ong ni skai le ba jam ni. Tæ hadien ni tæ, hadien wa da yo ya comment yong ki, ong yo bru ki yaklim. Tæ pyrchang wa thooh lok le. Pyrchang wa thooh lok le. Tæ em re yoh lok a le. Tæ he ba nu ku de ko siten de ilam yoh lok a le in le ya kam tu. Tæ kam tæ sa tæ. Tæ nga yo story yong i le. Em re da wa lok a re wa du katæ tæ. Lai le katu film mon kong i katu, maya wa skhiat. Katu na i to i wong bi em kam lok ka da kini ki video wa aki ini wa dang tembi dang na ini. Itu bun ngi wa jia ha yung ha sem ki chi lok chi jor ki khon ki kti wa jia am tu. Em re da wa bru re tu katæ tæ ka. Tæ jang tæ ka. Tæ yul ti ni chakhmat le da em ni ka story di wa di wa em kam bru. Nang khut bru i. Karo yo na. To, sa win, to da jingkdien, wa boon sien an, wa chah comment, wa chah comment, dei sih bei, wa da klam sih bei, bru. Kami itu man ya yaram u kra ya jubab. Tæ ya wa nga kami itu da, tæ ym hoi sa comment sih phi, ya ni video, wa pynsih dur, wa tu bertuju ki itu. Bina mi we bertuj phi, we tu comment sih phi, da mut. Pina tu, pina pai tu dur, tu ka bertuj, da yo sih dur. Tæ nga em ro kre. Chibak me nem ha em tu, ki da sñiawthooh i. Em di re wa jiki wo phe. Da ne tæ. Tæ kiwa boon hi mut comment ki deiwa ya suk hi, deiwa em mynsien ong ki dang ku cha phrang em, em wa ong an. To kani ka ye man ni story hi thik kawa man ma jingim hi. Tæ ho ak i le ini mut kam nuksa hi, yow tip mut ni u boon, yow ye u kala, to da tip i kat wa le iwa toh ye man hoi ka re, man kam tu. Tu la man kam nuksa la ni jingsneiñ. Tæ na ka liang yong i jan i tæ, em de ka re u pupun. Tæ khublei chibun ya kitu kiwa kyrchan i, ha ka comment le, wa like phi ya ka video yong i, wa share phi ya ka video yong i. Subscribe. Wa subscribe phi, wa pait phi ya ka video yong i full. Tæ khublei chibun ya phi, i jingkreh chitom yong phi wa i, wa pait ya phi da wa pait phi ya ka video yong i. I læh ya kreh chitom. I læh ya kreh chitom chooh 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 i u pynmih video di wa rap rap wa suk. Nang phi le wa rap sñiawsuk phi pait channel yong i tæ. Kwah khaduh wa ngut. Yoo phi katnu jingkreh chitom yong iwa act film yong i. Kreh chitom wa act ya tu short story yong tu. Act ka jingyah bei bor phi. Kani le ko wa boon kaam. Boon kaam ha nga, boon kaam ha. Tæ kattæ le pynlait por wi khajiak khajiak. Pynlait por ba. Yow yoo, tæ mih video wi ha YouTube. Ya wi le ne at least ya. Tæ kattæ le nang klam beiñ i bru. Katu ya be, ya kreh chitom nga de, me klam beiñ de. Phi le kitu kiwa klam beiñ le sñiawbha phi le, pyrchang kreh chitom ha YouTube yow sñiawthooh hi. Tæ wi le ong nga phi wa ya be po ri ya khon i le dang khian. Hap pait khon, chibet ka khon da taiñ, chibet ka khon da yam. Sñiawthooh phi tu kiwa dang khian khon. Kani le lai skur, hikai skur ko. Tæ wan skur ko, chi je ar je. Tæ jan miet chim tuition ko. Tæ wa u pait kaam yung kaam sem, wa u pait khon. Tæ sñiaw ma di wa pyrkhat tæ ymem por de. Pyrkhat ymem por. Kata ymem por de u tæ mih video wi, tæ karam tæ la jingkwah yong i u mih video, tæ ye u pynlait por itu khajiak khajiak. Tæ nga wan le. U lai jo ye la ki. Nga la jingjar ho ya be por, nga em hapoh yong Government of Meghalaya, tæ kattæ le pyrchang wa pynlait por malum mala, malum mala, ho yow pynmih video tang yow i le ne at least ya. Tæ kattæ jingkreh chitom. Tæ sa wi le heini ha yung yong i nong. Ha network kra ye ye le mo. Jingchah da phi, short video ngut upload le. Ha ku stage pdeng lo. Di slap, di kjam por tlang le. Lai upload video chitom sa jrong lo. Nang phi yoo phi chibet. Itæ lo ma lai upload video mana miet mo. Por upload video. Pa ong phi kattæ ki i ya sñiawthooh bakla ki. I ymem ong yow popular i. Tæ ra mo. Tæ ymem ong yow popular i, da tip hi ki biang bai tang ni mut ong sñiaw kwah i, kam ong entertain ya i, no. Ymem toh ba popular. Tip i biang hi ki biang bai kan nang ni mut ka jingkwah i. Toh re, ba em an nong em an ong wai tæ kattæ ki da biang hi tæ doi. Ka biang hi ki kwah an suk aksi ten sñiaw bi mih opor. Kattæ le da hap e jubab i chwa. Ka to mut ong kwah entertain, kwah lam set of hi ka duk sa le ka jingsneiñ, ko pun sa ten ko yoh phi na liang yong i. Madu ya jingkylli da dang duna ba jingkylli ba emkaam ro chna ya ini video Q&A. Tæ wan kong i kwah wanrah madu ya kitu i bru kiwa klam phær, kiwa klam like, tæ ya kitu e kyrpang ya ini video, tæ ya kitu wa da yoh ya kitu jubab le ya tæ, am tæ wet. Tæ khublei chibun. Khublei chibun. Chem biang i next video. Dang pynmih jooh video nang boon, sangeh re. Tæ khublei chibun ya phi, nang ya kyrchan i, pat dang ya share. Share ane ini video yong i lada phi kwah phi poi ka sa ini ka paralok yong phi. Share ane ini video yong i, wa u. San do ka tæ hi, ye re jrong boon kyntien. Tæ khublei chibun ya phi tu da dep subscribe i. Tæ yow luti chooh dang boon boon chooh chakhmat lang ba nga jing share ka yong phi ni ka video yong i. Tæ comment ka ye je kwah phi na ka liang yong i u leh ya phi ye man ka tæ roi. Ku comment hi tu ya kwah phi u leh ya phi yow pyrchang noh i u leh kam u comment phi. Tæ doi tæ donhi, khublei chibun pyrlong. Tæ sñiawbha kat kitu ym pu dang subscribe, sñiawbha subscribe biang, comment and like, share. Khublei chibun.